Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши гуртысь Логовой ураме машина пырыны но потыны но уг быгаты вал. Нимыз но ульчалэн юнме ӧвӧл, Логовой. Татын азьвыл туж бадӟым нюк вылэм, арысь аре со бадӟыма, нош туэ та ураме сюй ворттӥзы. Милям тӥни та пӧськы кадь висён вал ини та ураммы. Тани выль кузёмы кылдэм бере гинэ тӥни та, тани та спались. Туж сюлмаськиз, туж бадӟым со быдэс урамен, туж тау кариськомы. Сюрес тупатэмен улон но воштӥськиз, шуо гуртоос. Табере тулыс но сӥзьыл зоръёс кышкыт ӧвӧл ини. Мукши муниципал кылдытэт ас бюджетысьтыз сюрес умоятонлы араз 600 сюрс манет висъя. Горд сюез вань, кӧльыез вань, песокез вань, кыӵе ке сураське но, со тап-тап пуксе, асфальт кадь воксё чурыт сыӵе. Ну, сӥзьыл ӧжыт, конечно, шӧдэ ик, всё равно небӟытэ тулыс, но тулыс-то ворсаськом ульчаосты. Бадӟым машинаосын ветлыны ум сётӥське. Адӟем карымон Кекоранын улӥсьёс но, соос но ас коньдонэнызы урамзэс тупатӥзы, но кылем арын черкогуртэ ву пыртӥзы, сюрес нош ик быриз. Туэ грейдер ортчиз ке но, номыр ик ӧз воштӥськы. Грейдированиелы уксёмы вал, луысал, сое дырыз дыръя ке тупатысал, может, таӵе но ӧй луысал. Но грейдировать карыны со тоже туж ик умой ӧвӧл, малы ке шуоно, со сюреслэн покрытиез мед луоз надёжный, кыӵе ке но жёсткий покрытиез-а, мар-а мед луоз, а не сюй гинэ, сюез бугыръяса, пайдаез ӧвӧл. Соин ик татчы туж трос уксё кулэ. Кекоранысь та урамзэс тупатозы, со понна муниципал кылдытэт гуртъёсын сюресъёсты тупатонъя элькун программае пыриськоз. Огъя Якшур-Бӧдья ёросын туэ 13 иськем сюресъёс тупатэмын. Озьы ке но вань сюресъёс борды басьтӥськыны висъям коньдон уг тырмы. В Якшур-Бодье есть у нас вот новый посёлок Школьный. Жители скидываются, делают улично-дорожную сеть. Я говорю, вот жители не ждут у моря погоды, не ждут, когда всё-таки придут средства. А есть необходимость сегодня сделать, они делают. И большое им спасибо за это. Нош вуоно арын Удмуртиысь котькуд муниципал кылдытэтын асьсэлэн сюресъёсъя фондзы кылдытэмын луоз. Коньдон люкиськоз интыысь сюресъёслэсь огъя кузьдалазэс лыдэ басьтыса. Со висъям коньдонэз шонер ужлы кутыны мед быгатозы, шуо кивалтӥсьёс. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.